Ma ini pntena ita seediq, so snhiyun ta duri ini naq pntena duri. Kiya ma. Na, ma so kana ooda so nii de, klaan su so smepi nii de, niqan so drunun su kari hini saya. Manu ka? So msepi ta ma ini pntena ita mukan peni hmuwa mesa qmita. Mukan de, mukan kiya na gaya de. Ma seediq de, seediq. Ini pntena kari ta uri. Iya na, niqan naq kari ta ma, ini ta naq kela kari duri de. Ma naq so uka ka gaya ta. Kiya. Bobo na denu. Gaya mukan de, mukan na naq kiya. Seediq de, seediq naq. Kiya, msepi ta de, so isu msepi so malu ye so tgsan ka tnsapah su? O, niqan sepi malu, niqan sepi naqah. So moda su so msepi malu ye so tgsan ka tnsapah su? Msepi malu de, malu naq so lnlungan ta pe mqaras naq lnlungan ta. Msepi ta so naqah de so sddma ta de kingal naq lnlungan ta. So hari mnarux peni. Ini naq pntena gaya ta ita seediq da ka so ini pntena ita seediq na. Ma ita seediq duri de ani ta musa ani inu, so pheyu ta sapah duri dmurun ta Tama Baro na. Kiya na. Dmurun ta Utux Tmninun. Utux Tmninun kiya. Ani so betaq knuwan duri de so kiya ka lnlungan ta. Kiya ma. So kiya na. Kiya egu ba so tutan ta ita kesun kndesan ita seediq nii na. Kiya ma. Ani si uxe ta naq laxun ka so hniti na gaya rudan ta, ani naq maanu. Kiya ka ta srengo kesun qmita sepi ni ita naq seediq ma mkela. Kiya ma. Gaya nii na. Lnlungan ta. Lnlungan ta. Psaan ta kari telu de ini hari ini pntena. Ini pntena. Kari telu de, 看到我們的夢, huwan ta mesa qmita ka sepi ta. Kiya ma. Kari ta naq ita seediq de so qmita sepi, seediq ta naq de klaan ta naq mesa maanu ka dungus na nii. Kiya ma. Kiya, de ku hini ka prngagan ta, ye niqan so rngagun su dungan? Ini so, ma rengo, mprengo ta peni. Malu ba ka mha namu so mbahang kari seediq hini, kiya sa klaan so laqi bobo na so mrengo peni. Kedang soki rudan cbeyo mesa ka laqi peni. Ma laqi saya de, ani asi sluhe kari seediq de ini daha klai. Ini skuxun mbahang kari seediq de, egu klegan na kari daha de. Telu de ma mukan de ma seediq de. Egu duri. Egu klegan kari de. Ye mprengo maanu ini daha klai duma. Ani ita mbahang kari daha ini ta klai. Ye ga mrengo maanu hena kari telu smaha au hari. Mntena hari. Ani si niqan naq kari ta seediq uxe ta naq laxun. Kiya ma. Niqan naq so kari ta rmibaq de ita naq seediq ma mkela mesa maanu ka dungus na. Kiya ma. So skparu ta kari duri de naqah duri. Kiya ma. Ma rudan ta naq tnsapah mkela naq kari seediq de, tgsan ta ka laqi ta. Ma naq tmutu mkela denu. Kiya ma. Mua naq so cbeyo so yaku de, slaqi ku mprengo naq kari seediq tnsapah mesa suxan slaqi ku. So wada ku muyas so alang icin de, wada mu ini hari klai duma kari, ini so ptuku duma kari mu. Saya duri de nasi ku naq so lnglung hari peni ma mesa mrengo ma so kla mbahang, so isu mbahang mrengo kari ka ku thuwe ba mrengo, huyai ku riu mrengo de. Ma uxe kla naq lmngelung duri, mesa ku naq lmngelung ka yaku duri ya. Kiya ma. Ma ini huwa ani naq so ini ptuku duma kari mu, iya psai lnlungan ha. Ini, ini. Mntena kana kari ta ita. Kari ta kiya gaya. Ani naq laqi saya duri de mku sluhe kari seediq de, so tama rudan, bubu rudan de, muhi naq so kari telu dheya duri. Kiya ma. So mbahang kari Telu. So rriqu hari duri ma. Ani si ini huwa, piya ta so ni prengo ma qbahangun llaqi ta nehan de, ma mesa, uxe ta laxun ka kari ta, ini ta naq kela kari de uxe ma naq, uxe pkela gaya ka laqi nehan de. Pkela inu ka laqi bewa do ma kari Telu da. Kari Telu de, kari Mukan. O, ini huwa, menaq ta rudan tnsapah de qulung ta tgsan ka lqlaqi ta. Tgsan ta ge ma mnehan bmbahang kena. So miyah alang ka laqi ma kana so dadan de, so ni mprengo kari Seediq de miyah ka kari ta ma, rudan de lnglungun daha so ndaan daha cbeyo duri ma so sndamat bale. Manu saya laqi saya ta no kari Telu ma kari Mukan wana ka prngagan daha, ini rengo kari Seediq. Ani si lnglungun mu yaku de mkela naq kari Seediq de mkela naq so pprengo rudan na. Ana rudan mkela kari Seediq de laqi de lmngelung uri de kika klaun da duma peni kari Seediq. Ini huwa, prengo ta kari Seediq peni qbahangun ka laqi bobo na. Kiya. Ma, lnglungun daha so ni ka gaya ndaan na rudan ta cbeyo. Ma, bale naq duri rudan ta cbeyo. Malu bale tunux, so musa so lmiqu duri de mkela naq kana. Kiya, ooda ma mita sepi. Kiya. Ma sprun dana kana ka so rdrudan. Ma musa asu de mangal so samat. Ma supu mekan peni. Supu nda mekan. Mqaras ma, yami mhtiqo sino duri. Ha? Yami mhtiqo sino duri. Smmalu naq ta, smmalu ba mimah. Smmalu sino ka. Ini naq salu de, ini naq imah. Muyas uyas Seediq duri? Muyas ma. Smekai bedas, rume nawa soda, klebi manu das, sa uyas rudas beha. Dmamu uyas. Ima ka tmgesa uyas ni yamu cuka? Rudan. O, rudan. Kiya han ma malu ba rudan ta cbeyo, tmgesa kana so gaya ta ma kana so kesun ooda kndesan ta ita Seediq. Kiya ga daha psan tunux daha kana so uyas nlamu ni sa. Ani naq saya yaku musa ku smluhe duri. So bobo na puyas kesun dungan de, ini klai dungan. Piya so sna haya mita patis muyas dungan. Bale. Ma so kcugun so, muwa de qnuqu ka pnyasa ma ksengun rudan. Ini. Kiya, malu bale miyah alang Tongan ni, yamu kana rudan rudan ni, mkela kana so gaya ma, ooda ma, malu ba bahangan ka uyas so ni ka tukang ni sbaga. Niqan ali mu dungan de, muwa miyah ku qmita isu. Ini, ha. Na mas ko so, manu ka so mahun ta peni, so puqun ta. Ini huwa, ini rengo kari Seediq laqi saya kana da. Tino kari Telu de, mkari Mukan. Bale naq duri ya, saya duri de smiling ku so tama mu. Kari Seediq, manu kesun, qheding kesun ma. Rnungan na ma, ye 溫泉 kesun ma. O, kiya, kiya kesun, rudan naq duri da. Ma, ini kparu kari na. Onsen. Qheding. Qheding na, kiya ma, naqah ka kari mu rnengo di ma, ini ksiyang duri ya, ma, Kulan so quri so 春陽 hiya ma mrengo mesa ga quri inu peni. Ma kiya ka Seediq saya han ta trima siya mtiru peni, so kiya ali prengo kismanu kari kiya peni. So kiya di han sluhe kari. Qheding, qheding sena kari Seediq. Qheding. Kiya? Qheding. Qheding. Naqah hari hengang mu duri ya, da so mcun kari Telu duri ma. Kiya ma egu kdegan de saya de. Kari. Ya, manu bale prngagan ta hini ma egu wada mu slhayan kari duri. Ma mhiti na dungan de, niqan ka so srengo su dungan. Rengo dungan. Ini huwa, ani naq manu peni so ndaan su isu, wada su betaq so 89 na. Kesun ndaan piyah ku slaqi cbeyo ge, lukus mu cbeyo kingal ba tndemu, lukus mu. Oh, tndemu. Lukus tndemu. Lukus bale uri. Oh, nuqah. Nuqah. Tninun nuqah. Tninun da nuqah peni. Tninun ubung da kiya. Kiya ma, egu tega uri peyah pusu na mnuqah ma smalu ware kika tminun de peni. So kika lukus cbeyo. Ma saya de ini tminun saya de, mari kana. Mari nmukan kana. Ma seediq cbeyo han ge so krusi hari, manu krusi nga kari seediq. Mkere. Mkere cida cbeyo. Kana so smalu peyah mhuma keguy ma smkeguy de ma smalu nuqah de peni. Ani egu kdegan da smiyan da kiya de. Kika wada malu kika seediq mlukus lukus bale. Ma bobo na de wada laxun ka kiya de, ma kika bobo na de mukan ka meyah tmgesa so mbari so lukus de peni. Lukus mukan kana gisu ta plukus saya. Oh. Uxe lukus seediq kiya de. Oh. Niqan so sensei man de kiya mlukus lukus seediq da? Ye so kiya. So uka hari sa. Oh, uka di. Yani uka. Oh, ini tnemu kpiya. Ini kpiya. Oh, ini kpiya di. Ma bobo na de. Mana? Bobo na de, tminun ka rudan cbeyo ma, mnuqah, mnuqah uri. Mnuqah ma kika smalu ware de. Kika medo smalu ware tminun de. Smalu lukus de. Kika peyah cida de mlukus ta de. Lukus rseno cbeyo betaq hini. So kiya mqedin uri. Lukus ribun sun kiya. Oh, ribun. Ma uka, naqah gaya cbeyo. Mqedin de, uka mribun nanaq kana. Musa so tilung ka de wada skraho lukus da eno de asi tai qe da peni. Oh. Ma ini da palis ya. Naqah gaya su, cbeyo. Oh, naqah gaya. Ksengun da mhulis. Kika wada peyah cida ka so hatacu cikuh mlukus cbeyo peni. Ya cbeyo hari uka lukus cbeyo. Oh, uka lukus. Prading ta menaq bobo dheran na. Yani ta mgcamac hari cbeyo. Kiya ye malu naq riyung tunux rudan cbeyo duri, mkela naq kana mhuma so keguy ma kiya ka stinun daha. Mnuqah. Oh, smalu naq kana so qqiya, anaq so btakan qogun ka stinun daha, qqiya daha duri. Kiya ma, malu tunux ye utux tmgesa. Oh, kiya na. Ini tgesa utux uri uxe pkela seediq uri. Bale duri ana.